Ya'ami ira talifusö ba khö Zo'aya, u'owai ya'ami fefu, ya'ahowu. Sowua-wua tödö ita, me tola zui falukha ita ba lala halöŵö basöbasö dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tafondrondrongo gangerönuada ma'ökhö andre, ba datato'ö ita ba danga Lowalangi, mangandrö ita. He Lowalangi sokhö fa'aurima, ma'andrö saohagölö wa'ebua dödöu si no falukha ndra'aga zamösana. Tologa iada'e fa'abölö Geheha-U ni'amoni'ö. Fa'aboto ba dödöma geluaha daroma li-Mö, ni'angerönusima ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira talifusö, si tobali angerönuada ma'ökhö andre, si no mufa'anö ba mbuku Gangerönua Wasiat Kekal, tehalö ia moroi ba zura Yeremia faza 25, ayati 1 irugi 14. Ba sia'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Yeremia faza 25, ayati 14. Imane taroma li Lowalangi, "Ba usulöni khöra nifazökhira, nilau dangara andrö." Ira talifusö, tuho gangerönuada moroi ba daroma li andrö, ya'ia da'ö, "Famalalini era'era, i'a'asogö wa'ohahau dödö." Ira talifusö, sura Yeremia andre, mo'ösi ia famaduhu'ö halöŵö zama'ele'ö ba gotalua mbanua Lowalangi. Sama'ele'ö, monoro dödö ba wama'ema taroma li ma ösi dödö Lowalangi, nifarongogö ba mbanua-Nia. Halöŵö da'ö, faehu ia moroi ba halöŵö gere. Na ere, mohalöŵö ira ba wamasao sumange Lowalangi soroi mbanua-Nia. Ba zi manö, dozi banua Lowalangi, si lö tola lö mamondrondrongo ba mangohia'ö taroma li Lowalangi, nifa'ema ndra sama'ele'ö. Heŵa'ae na ni'ombakha'ö zama'ele'ö andrö, so'ösi famangelama, sasese lö omasi dödö zamondrondrongo. Ira talifusö, taroma li Lowalangi nifafa'ema'ö-Nia khö Yeremia ma'ökhö andre, ya'ia da'ö, "Mifalalini gera'erami, miröi fefu zi lö atulö andrö, afu lö tebulö ami ba danö andrö nibe'e Yehowa." Famalalini era'era andrö, i'a'asogö wa'ohahau dödö ba danö si so ya'ita. Baero da'ö, böi mangolowalangigö Lowalangi bö'ö, afu lö ifalawu wönu-Nia khöu Yehowa. Duhu, fa lö faröi khö Lowalangi andrö, i'a'asogö wa'auri ba niha. Ba hiza ira talifusö, iraono Gizera'eli me luo da'ö, la'ositengagö manö li Lowalangi. Hulö göi, si mane na so ba gotaluada zangositengagö li Lowalangi ba ginötö andre. Ira talifusö, fangositengagö Lowalangi, möi fangöndru te'ala. Fo'uduni Lowalangi, si mane na aolo manö dödö ba olu'a-lu'a ba ngawalö gö sami-ami, ba möi dela wamakao, ma dela wa'alua wökhö ba mboto niha zi manö. Si manö göi na mo'uduni Lowalangi, ya'ia na muta'unöi ba mufakiko gulidanö andre, ba möi dela wa'alua wamakao, si mane alua molö sebua, aruru danö, ba ta'unö hawa danö. Mangositengagö goigoi ba wamareta göi, ba möi te'ala samösa, ba te'ala niha bö'ö göi, me möi famakiko mböwö si sökhi da'ö, ba famakiko wobanuasa. Si manö göi wangotomosi fa'afökhö dödö, möi famufu wa'omasi, ba fa'awuwu wa'ahakhö dödö ba nawö, ba ba niwöwöi Lowalangi bö'ö. Andrö, ha fango'aurifagö taroma li Lowalangi, da'ö zanga'asogö fa'ohahau dödö. Si manö gangerönuada ma'ökhö andre, dafuli mangandrö ita. Saohagölö daroma li-Mö Yehowa si no mafondrondrongo ba zi ma'ökhö andre, tanögö ia ba dödöma, ba abölö'ö ndra'aga ba wango'aurifagö ya'ia, ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö saohagölö, yaduhu. Ma'andrö göi khö ndra talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube da'e, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi link-nia ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli u'owai ami fefu, ba döi So'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.